กราบสวัสดีกับเอฟซีพ่อใหญ่กานต์คือเก่าพี่น้อง เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา โอ้ย พ่อใหญ่กานต์ขนฝุ่นรอบสุดท้ายนี่ บ่หลายดอกรอบสุดท้าย เพราะว่าตะกี้มันมาพอกระเทินเนาะ เอามาเต็มรถนี่มันก็จะหล่นตกข้างเฮียซื่อๆ ดุดนาใหม่แปลงหน้า มันหมาแหงนโพด ก็เลยเอาฝุ่นมาใส่พี่น้องนี่ อันนี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายที่เฮาเลี้ยงนี่แหละเนาะครับเนาะ ใส่บ่เต็มดอก ทางพี้ก็ยังว่างอยู่ แต่ว่าดินมันถมติดละนี่ มันงามสุปีอยู่ สุปีมันได้เข้าครึ่งเดียวนี่ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเอาฝุ่นมาใส่ เนี่ย เอาฝุ่นมาใส่ ไฮ่นี่ประมาณสัก 3 ไร่พุ้นละนี่ ไฮ่นี่ประมาณ 3 ไร่พุ้นละนี่ นี่ ไปนะพุ้น แต่ว่าทางนี้กั้นแล้ว กั้นคันแทแล้ว เพราะว่าตะกี้มันบ่เสมอเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็ลืมเอาออกบัดนี้ ก็ลืมเอาคันแทออก โอ้ย ลืมโพด ลืมโพด ลืมดุดคันแทออก แต่ว่ามื้ออื่นจะดุดคันแทออกจักนี่ ดุดคันแทออกจัก แต่ว่ากั้นก็ดีติล่ะ เอาดันคันน้ำไปใส่พุ้นก็ดี เพราะว่าตอนนี้มันเสมอแล้วตอนนี้ มันเสมอแล้ว มันก็จะเสมอกับไฮ่ข้างล่างพุ้นละเนาะ ให้มันเสมอกันนี่ นี่ ตะกี้มันก็เสมออยู่ แต่ว่าดุดคันแทไปมาไปมาบัดนี้ แล้วก็จะดุดขึ้นพุ้นใหม่บัดนี้ ดุดคันแทขึ้นพุ้นใหม่เอาพุ้นนะ เพราะว่าทางพุ้นมันไอ้หยังก็ เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็ ทางพุ้นมันอันนี้โพด หรือว่าเอาไว้สักปีหนึ่งก่อนบ่ นาหยอดพี่น้องนี่ จะเฮ็ดนาหยอดเด้นี่ นาดินทราย ว่าจะเฮ็ดนาหยอด พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าวท่าน สส.ชัชวาล แพทยาไทย สส.น้ำดีอีกหนึ่งท่าน เพิ่นบอกว่าระหว่าง ปุ๋ยอินทรีย์ที่รัฐมนตรีจะเอามาให้นะ กับเงินไร่ละ 1000 ให้เลือกเอา ให้ชาวนาเลือกเอา ชาวนาจะเลือกเอาหยังบัดนี้ ระหว่างเงินไร่ละ 1000 กับปุ๋ยอินทรีย์ฟรี มีคำตอบ คลิปนี้มีคำตอบ ชาวนามีคำตอบให้ ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันเลยพี่น้อง